Peace Studio. Omega Digital Bible verse of the day. Proverbs 14:25. In Tok Pisin version, or in Papua New Guinea language, Ol Proverb 14:25. Witnes i tok tru i kisim bek ol tewel. Tasol giaman witnes i autim tok giaman. Ol Proverb 14:25. And in Tagalog version, Kawikaan 14:25. Ang tapat na saksi ay nagliligtas ng mga tao, ngunit siyang nagsasalita ng mga kasinungalingan ay nagdaraya. Kawikaan 14:25. King James Pisin Bible. Tok tenkyu i go long God. Salamat sa Diyos. Thanks be to God. Share the love. Day 227. Omega Digital Bible verse of the day. Proverbs 14:25, in King James Version. A true witness delivereth souls, but a deceitful witness speaketh lies. Proverbs 14:25. Thanks be to God po. Share the love.